Jak Remùs w gromadze z królã jezora głãbòczima lasama dodóm wãdrowelë. Pòd kaplëcą ùkrziżowaniô żdôł na mie król jezora. Nie żdawszë, ma sã wzãlë w drogã. Pò krótczi wãdrówce lasã naszlë jesmë do wiadomégò waspanowi wãglownika, chtëren naju òb noc òtrzimôł. Spelë jesmë jaż do pôłniô drëdżégò dnia, bò tak chcôł król jezora, rzekłszë: Remùs, te kalwarijsczé przitczé górë nié leno mie, ale i cebie, chòc jes młodszi, zmarachòwałë nielëchò. A ma mómë jesz przed sobą baro cãżką drogã. Trzeba nama sã wëspac i pòsëlëc, cobë jesmë strzimelë. Wãglownik, òsmòlony jak mòrës chłop, chtërnémù le biel òczu z czôrnëch swiécëła skarni, dobrze naju przëjął i reno nóm ùgòtowôł krëpów i dôł chleba. Pòtim ma znowù leglë jaż do pôłniô. A czej ma sã ju zabiérelë w drogã, tej òn naju pòczestowôł kòżdégò półkwatérką jôstowégò tłëstégò, bò to bãdze mù dac sëłã. Król jezora ale wzął króm tegò wòrëszk drewnianëch wãgli. Do czegò to jemù bëło, tegò jem sã miôł pózni doznac. Nôprzód ma szlë lasama na Szëmôłd. Tej ma òbrócëlë w stronã pòmòrsczi grańcë na Miłoszewò. W mirochòwsczim lese naszła naju noc. Zëmny deszcz jął padac, jaż gùrdzało, a w czile pôcerzi zrobiło sã cemno jak w miechù. Waspón stanął i rzekł: Dali jic w ti wilczi pògòdze nie spòsób. Trzeba tu òstac, bò bë mie sã pòmilił czerënk naszi wãdrówczi. Niebò tak pòbiegło, że żódnô gwiôzda nóm drodżi nie pòkôże. Bële nalezc sëchi môl i òchronienié òd deszczu. Jesz lepi bë bëło, czejbë jesmë mòglë sobie òdżin òbskacëc, ale nie wiém, czë tu gdze nie mieszkô lesny, chtëren mógłbë nas nańc. A tegò ma bë gwësno nie chcelë. Tak ma szlë pòmału jesz kawałk drodżi stegną lasową, jaż zaszlë jesmë midzë wësoczé bùczi bez brzidu spódkã. Jich biôłoszaré ùzémczi swiécëłë jakbë bladim widã przez cemną noc. Gruńt pòd nima béł nierówny, przedzelony pòdólnyma wądołama. W taczi wądół jeden ma zeszlë. Terô przed naju òczoma stanãłë trzë wiôldżé mòdżiłë stolemów, òbrosłé brzadzastą grabòwiną. Waspón zatrzimôł krok i rzekł: Tu ma òstóniema òb noc. Ùwôżôj, Remùs. Taczé mòdżiłë nańdzesz w naszich kaszëbsczich lasach pò dwa i wiãcy w gromadze. Są to grobë stolemów. Òni lubilë sã chòwac w sëchëch môlach tak, jak ma pò dzys dzéń. Spòkójno mòżema sã tu midzë nima rozgòspòdarzëc. A òni sã ò to nie òbrażą i z chãcą nóm przëtułkù ùdzelą. Kò të i jô, ma przënômni gwësno z jich, stolemów, rodu. Dobrze, żesmë tu naszlë, bò gdze taczé stolemòwé grobë, tam i wòda niedalek. Pòdług mòjégò òbrechùnkù mùszą tu stojec niedalek wiôldżé wòdë jezora Kłączna. Jô cë co pòwiém. Òstani tu i sã rozezdrzë, czë bë sã nie dôł jaczi dak sklecëc nad głową, bò ten deszcz nie òprzestónie. A nawetk zajk nie lubi spac pòd krzã, czej mù na nos kapie. Jô pùdã jic do cknienim, czë nie nalézã jezora. Wëtrafic jô wëtrafiã i òcemkã, ale jakbës czuł krzik sowë, to bôczë, że jô wòłóm. W tim razu zapôlisz na krótką chwilã jaką sëchą gałąz abò mech, cobëm w ti dôce wëbłądzył. Tak rzekłszë, król jezora znikł w cemnym lese, wząwszë pòd pazëchã swòje szczudło z ùkrëtą w nim strzelbą. A jô wzął i sã rozezdrzôł midzë nima trzema mòdżiłama. Bëłë òne bez mała òkrãgłé, a wiãcy niż 40 kroków mùszôł jem stawic, bë jedną z nich òbińc. W jednym môlu dwie z nich tak krótkò sebie bëłë sã zeszłé, że ledwie wóz bë midzë nima przejachôł. Tam téż głãbòczi na chłopa wądół je rozdzelił. Tak jô pò rozëm do głowë, wzął jem nóż i wëcynôł z grabòwinë na mòdżiłach dłudżé wietwie, chtërne jem ùkłôdôł kùńcoma òd mòdżiłë do mòdżiłë, Jaż nakrëwałë nen wądół jak drążczi nad zôpòlą. Censzé wietwie jô ùkłôdôł na wiérzch. Ale że jesz miózga w nich sã gòtowała i nie pùszczała wszëtczich lëstów, bëło to kąsk niepewné ùchronienié òd deszczu. Tak jô zaczął ùschłé lëstë i całé plachce mechù zbierac na przëkrëcé dakù. Òb ten czas minãła gòdzëna i wiãcy, a króla jezora nie bëło. Tak mie strzélëło do głowë: Mòże òn zabłądzył. I kąsk nieùbëtno mie sã stało kòle serca, alem w robòce swòji nie òprzestôł, le gãscył jem cerplëwie swój dak tak, że słabi deszcz òb jedną noc pòdług mòji ùdbë nick bë mù nie zrobił. Pò ti robòce wzął jem nadstawiac ùcha, czë waspón nie jidze. Ale jô nie czuł ani kroków, ani krzikù sowë, le deszcz z cëchim szemarzenim kropił na młodé lëstë i scékôł na grunt lasu. Tak mie sã jednak niemierno zrobiło i ùwôżił jem sobie: Mòże òn zabłądzył i wëdôł krzik sowë, le tegò Remùs nie czuł tu midzë mòdżiłama. Tak jô sã wzął i wëszedł z midzë mòdżił w górã, ale przódã sobie wëszukôł sëchégò mechù spòd kamieni. Tej jem nadsłëchiwôł. Jak całą chwilã nick sã czëc nie dało, tak jô wëjął krzosëdło i żëdżew, bë zapalëc pãczk mòjégò mechù. Ale przë pierszich skrach ùczuł jem tak krótkò kòle sebie krzik sowë, żem sã bez mała że nie wërzasł. Za chwilã stojôł przede mną waspón. Szczudło òn miôł jak szuńdã przez plecë założoné, a pò òbù jegò kùńcach wisałë spòré snopë sécënë. Nie nót żódnëch sygnałów, rzekł òn. A terô pòj, z ti sécënë pòszëjemë so dak, chtërnémù deszcz przez całi rok nick nie zrobi. Ale òdjim mie te dwa pãczi, bòm so jich nadwigôł, a të jes młodszi. Jô wzął szczudło z jegò cãżarã na sebie i zaprowadzył gò do mòji bùdowni midzë mòdżiłama. Òn pòchwôlił i rzekł: Tos të dobrze wëmëslił. Czej ma jesz tã sécënã rozłożimë na twòjim dakù, tej nóm nie przepadô, chòcbë wãbórkama lało. Òbskacë le przed naszą bùdą smiało òdżin, bò ma mómë tu bezpiek jak ù matczi za zôpiécką. Òb ten czas jô rozłożã sécënã na dakù mòjim spòsobã. Z sëchëch knëplów rozpôlił jem òdżin. Król jezora, skùńcziwszë dakòwanié, ùsôdł w naszi chałupie przed ògniã, òdemknął swòjã torbã dżadowską i wësëpôł z ni całą gromadã swiéżëch rib. To bãdze naszô wieczerzô, rzekł. Zrobi le dużi òdżin, Remùs, bò ma tu dalek òd lëdzy. A w ti pògòdze ani zwiérz dzëczi, nié tëli człowiek nie lubi wanożëc pò lese. A ta dôka deszczowô zorzë naszégò ògnia nie przepùscy dali w las. Jak sã òdżin rozpôlił, sôdł jem przë waspónu, a òn tak pòwiedzôł: Szedł jem w stronã pòdług mòji ùdbë nordową jaczi czwierc gòdzënë, jaż jem cknął nosã wònią wòdë. Terô jô wiedzôł, że to mùszi bëc Kłączińsczé jezoro, òd chtërnégò to nasze legòwiskò leżi kù pôłniu. Doszedłszë brzegù, ùzdrzôł jem dużé wòdë przed sobą. Na lewą rãkã, gdzes dalek za wòdama, żôlëłë sã słabé widë. To mùszi bëc Pòtãgòwò. I terô jô sã dobrôł, gdze ma zaszlë. Przed sobą w snôdczi wòdze ùzdrzôł jem całi las sécënë. Tak jô zebùł bótë i wzął nóż w rãkã, żebë chòc na dak przëniesc jaką zdobëcz, czej jinszi nie bëło. Przë tim rżniãcu jô zawadzył bòsą nogą ò pòwróz, chtërnégò kùńc ùrzeszony béł ò pôlik wbiti w piôsk. Tak zakłôdają wiãcórczi, pòwiedzôł jem sobie. Wzął jem tedë i wëcygnął wiãcórk. Z niegò te rëbë są. Rozmieje sã, żem wëjąwszë jadro, casnął wiãcórk znowù na głãbòką wòdã. Pewnie to lëdze z Pòtãgòwa przëjachelë przez jezoro czôłnama i w tim òpùszczonym môlu swòje wiãcórczi wëłożëlë. A wątpiã, czë sã dowiedzą w żëcu, że zrobilë dobri ùczink i dwóm głodnym wandrom sprawilë wieczerzã. Żelë mój òbrechùnk dobri, to bãdze òd tëch mòdżił kòle milë drodżi do lëdzczich pòsôdłowi: Kamińce, Bącza, Nowi Hëtë, Mirochòwa. Le Pòtãgòwò bãdze niedalek, ale hënë pò drëdżi stronie wòdë. To téż sedzymë tu jak za swiatã, a czejbë nas Pón Bóg dzysô w gromadze ze swiata wzął, to bë mòże i w rok naju nie nalezlë. Z nëch rib ma so ùszëkòwelë dobrą wieczerzã. A czej jesmë so najedlë, leglë jesmë, patrzącë w òdżin, kòżdi ze swòjima mëslama. Deszcz jak kropił, tak kropił z cëchim bãbnienim pò lëstach. W lese sedzała cëszô i noc. Żóden szczek psa z daleczi òbòrë czëc sã nie dôł. Snôdz òbrechùnk króla jezora béł dobri i dalek i szerok nie bëło żëwi dëszë króm naju òbaju strzód tëch grobów stolemòwëch. Noc ju dosc pózno pòstąpiła, ale mie so spac nie chcało, a waspónowi téż nié. Zapôlił bò òn swòjã fifkã i przemëszlôł. Kù reszce przerwôł naju milczenié. Mówią, że taczémù, co zabił człowieka, nen zabiti wiedno na òczë jidze i gò trôpi. Ale mie nen lesny pò smiercë jesz nigdë drodżi nie zastąpił, ani mie so nie przësnił. Bò prôwdą a Bògã, czejbë jô nié jegò, òn bë mie béł przestrzélił. Tak òni bëlë wszëtcë na mie zawzãti. Mùszisz wiedzec, że to òd 20 lat ma sobie psotë robilë, ale jô jim wiedno pòdwójną miarą płacył. Ale krew lëdzkô sã midzë nama nie lała, ale krew zwierza dzëczégò. Tak jô mëszlã, że czej jem niegò przëtrzimôł w prãdkòscë, to le bëła òbróna włôsnégò żëcô. I jô jem ti wiarë, òdrzekł jem. Bóg cë zapłac za dobré słowò. Òd dwùch lat jô so ju tacã i łaknã lëdzczi pòcechë. Ale tam, na Kalwariach, kôzelë mie òdpòkùtowac i wząc na sebie karã, chtërną mie sądë wëmierzëłë. Bò władza wszelkô je òd Bòga. A jô ni móm, widzysz, tëli sëłë i przez to jem z Bògã w niezgòdze. I wiedno mie òdtąd dësza mówi, że skądkas jaczé wiôldżé nieszczescé na mie jidze. Cëż jô mù miôł na to rzec? Rzeczą bò mòją bëło, żebë mù Pón Bóg ùkôzôł drogã z tegò ùtrôpieniô. Ale òn cygnął dali dim ze swòji fifczi, a pò dłudżi chwilë mówił: Żelë cë sã chce spac, Remùs, tej spij i nie zważôj na mie. Ù stôrëch lëdzy spik nachòdzy pózno, a nëkô, czej gwiôzdë pòbladną. Jakô téż to bë mògła bëc gòdzëna? Tak ma zaczãlë rechòwac. Mògła bëc 8, jak ma zaszlë na te mòdżiłë. 2 gòdzënë waspón so zabawił nad Kłącznym. Krótkò 2 gòdzyn ma tu ju pewno sedzelë przë szëkòwaniu wieczerzë i òdpòcziwającë pò wieczerzë. Tej to ju tak przë północë bãdze, rzekł król jezora. Terô naszô kómpaniô ju dôwno spi na sztrejach w Strzépczu, a ma tu sami w lese. Żebë téż ti stolemòwie, co tu pòd górama kamieni spią, mòglë wstac, cëż bë òni za òczë zrobilë, widzącë, że jich pòtomkòwie nocą przë jich grobach tacëc sã mùszą, bë sã nie dostac w rãce cëzy zgraji, chtërna sã panã Kaszub zrobiła. A mie szło przez głowã: Żebë to tak zbùdzëc tëch spiącëch stolemów kaszëbsczi zemi i zómkòwiska nasze òdczarzëc i dodac krwi i kòscy nemù wòjskù, co tam szło w górã na Kalwariã przez Mirochòwsczi las, i zgadnąc nã zagôdkã dzéwczątka z Garecznicë z gôrscą pełną òrzechów i przeniesc królewiónkã przez wòdã w lasach pòd Lëpnã. Rëchło bësma wëzbëła nôremnëch, nieproszonëch cemiãżców naszich. Ale jak tegò dokazac? I wezdrzôł jem górą ògnia naszégò w las. Jakbë stąd mógł wëstąpic chtos, co bë mie dôł òdpòwiédz i radã. Ale leno bladé ùzémczi bùków jak stolemné słupë bielałë słabò przez dôkã, a midzë nima i za nima sedzała czôrnô noc. W tim zaczãło sã rozlegac szczekanié psa tak krótkò, że jaż waspón zerwôł sã na sedzączkã, wëjął fifkã z gãbë i nadsłëchiwôł. Szczekanié całą chwilã czëc sã dało baro mòcno. Tej znowù sã òddalało, ale wnet znowù naszło krócy nas i głosno przez cemny las sã rozlégało. Tak to czile razy. To słabi, to mòcni, ùjôdało lasã, jaż ùcëchło raptã, jakbë ùcął seczerą. Długą chwilã nadsłëchiwelë jesmë w gromadze, ale las stojôł cëchi nad nama, le krople deszczu prószëłë i szemarzëłë pò lëstach. Tak waspón sã przeżegnôł i rzekł: Remùs, to nie béł pies ze żódny gbùrsczi òbòrë, ani pies lesnégò do gònitwë spòsobny. Przë północë zbùdzył sã czôrny pies na zómkòwiskù, mùszi òno stojec niedalek, i òdprawił swòjã nocną stróżã. Wszëtkò to rządë bòsczé. Tak jô sã przeżegnôł i pòlecył òpiece Pana Bòga. Tej jem legł midzë grobama stolemów pòd dakã z mechù i sëcënë, a szemarzenié deszczu pò lëstach ùspiéwało mie do spikù. Dobrze ju widniało, jak jô òdecknął, nie wiedzącë w pierszi chwilë, gdze jem. Zëmno mie gùrdzało, ale zarazã ùczuł jem cepłé chłëpanié jak z piécka, a czedëm wezdrzôł, tej sedzôł waspón przë ògniu i sëpôł krëpë do trigelka. Terô jô sobie przëbôcził wczorajszé szukanié leżë òcemką. Deszcz prësził jak wczora, a letczi wiater roznëkôł dôkã. Widzec bëło dalek w las, a mie sã zdôwało, jakbëm leżôł we wiôldżim zómkù, w chtërnym wësokô pòsowa z lëstów i gałãzy cążëła na szarëch ùzémkach bùków jak na stolemnëch stołpach. Król jezora, widzącë mie òdeckłégò, òdezwôł sã: Pòkąd të spôł, Remùs, to jô sã rozezdrzôł pò lese. Tu krótkò w dole stoji błotkò z czëstą wòdą. Trzeba nóm zjesc co cepłi strawë, bò mómë przed sobą marsz nié lada, a zëmno je i deszcz padô. Jesz dzysô mùszimë duńc do lëpùsczich lasów. Tam òbnocëjemë jesz rôz, a stąd jô cë pòkôżã drogã do Lëpna. Z mòją paką na plecach òdczuł jô ten marsz stegnama, kãdë sarna chòdzy. Ale za to w pôłnié më ju sedzelë strzód skamieniałëch wieselników pòd Wãsorama. Pòd wieczórk më zjedlë pòd Sëlczną. Jak noc i ùmãczenié stanowiłë nasze kroczi, tej më ju sedzelë w lëpùsczich lasach pòd Tuszkòwama. Tu snôdz król jezora znôł kòżdi czerz i kòżdi drzéwiã, bò je w pewnym miejscu rozezdrzôł sã i przëstąpił òd razu do czile krzów, chtërne tam rosłë pòd przitką ùrzmą. Nad ùrzmą baro òpòczny rósł dąb. Tej rozgarnął krze, za chtërnyma sã ùkôzała cemnô jóma. W tã òn wlôzł, a jô za nim. Taczi wanoga jak jô, rzekł òn, nie òbéńdze sã bez mieszkaniô w czile môlach. Pòd kòrzeniama tegò stôrégò dãba, chtëren të widzôł, nie bãdzema gòrzi spelë niż pòd skleconym dakã midzë mòdżiłama dzysô w nocë. Le ògnia żódną radą ni mòżema zmiecëc. Ùważôj, ledwie pół gòdzënë drodżi stąd, nade drogą òd Lëpùsza do Tuszków, mieszkô lesny. Procëm zwëczajnémù pòrządkòwi na naszi zemi je to nasz człowiek, Kaszëba. Kò sóm jednak ni mògã jemù lezc w rãce. Tej ma sã pòsëlëlë resztą chleba i rib zbiegłëch z wczorajszi wieczerzë i legła w naszi jómie na lëstach. Król jezora zapôlił so fifkã, wëcygnął sã wëgódno i pòwiedzôł: Tu mie ju lepi, bò czëjã sã ju krótkò mòjégò jezora i wiém, że zrzucã jutro te dżadowsczé ruchna. Tu ma sã téż rozéńdzema, Remùs. Jem ù cebie w dłëgù, żes mie towarził przez tã cãżką drogã. Za to wiedno nalézesz ù mie gòscënã, czej zbłądzysz w mòje państwò. A nie dzëwi sã, czej mie reno nie òbôczisz. Pòwiém cë terô twòjã drogã. Pùdzesz przez ten las na pôłnié. Czej ùzdrzisz szpiczastą wieżã stôrégò kòscoła w Lesnie, tej trzëmôj sã mòckò na prawą rãkã. Tãdë jidącë napòtkôsz lëdzy. Tëch smiało pitôj ò drogã do Lëpna, bò to są ju stronë zapadłé i tam ledwie jaczi zabëti szandara ò tobie bë mógł miec wiedzã. Deszcz prësził jak miniony nocë na lëstë w lese przed jómą, a król jezora pôlił swòjã fifkã i gôdôł: Pòkąd nie spisz, Remùs, to mòżesz na mie słëchac. A czej ùsniesz òb czas mòji gôdczi, to téż nick nie szkòdzy, bò jô jem przëwëkłi gadac sóm ze sobą. Mógłbëm cebie tu pòcesznyma frantówkama ùreczëc, bò niedalek òd naju w lese stoji łużma wësokô, chtërną lëdze zowią mòdżiłą Tuszkòwsczi Matczi. Szerokô droga, przez chtërną më przeszlë niedôwno, prowadzy ze wsë Tuszków do Lëpùsza. A ò Tuszkòwiôkach i jich matce pòwiôdają sobie smiésznëch przigód i trilów co niemiara. A mie to wiedno je dzywno, bò òte Tuszkòwë są wsą widzałą. A tãdżi, zôradny i spòsobny w nich mieszkają gbùrzë, z chtërnëch jinszi le sobie mògą przikłôd brac. Ale mòże za dôwnëch czasów mieszkelë tam jaczi smiészny jinszë. A pamiãc lëdzkô jich żartë przeniosła na dzysészich lëdzy. No, ale terô sã fifka wëpôlëła. Dôj rãkã, Remùs, i spi dobrze. Mie nieco mówi, że ma sã jesz przë wôżny òrãdzë bãdzemë widzec. Reno, jak jô òdecknął, nie bëło ju króla jezora. Kąsk mie sã serce scësnãło, bòm jednégò za drëdżim mòjich nowëch przëjaceli òd sebie pùscëc mùszôł i czuł jem sã przez chwilã òpùszczony jak kam w pòlu. Alem sã wnetk zerwôł, zjôdł resztã mòjégò chleba i szedł w drogã. Tegò wieczora jô ju spôł w Lëpnie w mòjim łóżkù. Szczestlëwi, że móm jednak swòje doma. Czedëm wëzdrzôł reno przez òkno, ùzdrzôł jem naprocëm na krótką chwilã piãkné òczë i lica mòji miniony królewiónczi ze zómkòwiska nad rzéką w lese. Nick mie ju nie bòlało w sercu, czej jem jã ùzdrzôł, ale równak przeszło mie cepło taczé, jak czej słuneczkò zaswiécy pò dłudżich deszczach. Pón szkólny rado Trąbã pòchwôlił i wëszëkòwôł mie pismò, a pò czile dniach przëszła òdpòwiédz na mòje przezwëskò, że mògã smiało chòdzëc z mòjim hańdlã pò wsach i pò miastach, le jak mie wezwią do sądu, tej stanąc mùszã. Czile dni minãło, a zjawił sã w mòji jizdebce Trąba. Ale jakżeż òn wëzdrzôł zmieniony! Mòdri plachc sedzôł jemù pòd lewim òkã. Lica nosëłë znaczi drapaniô, a nos mòckò béł spùchłi. Sôdł òn na zydlu i żałoblëwim głosã òpòwiôdôł tak: Remùs, czemùżes të mie, swòjégò kamrata, òpùscył? Z gòdzëną, jak jes òde mie òdeszedł, wszëtczé nieszczescô spôdałë na biédną mòjã głowã. Aniół stróż mój gwësno sã òb ten czas gdze w jaczim nórcëkù w niebie pòłożił spac. A cëż cë sã stało? Pitôł jem. Trąba westchnął i rzekł: Cëż jem cë mówił, jak jesma sã na drodze za Lëpnã pierszi rôz pòznelë, a jô ce czestowôł gòrzôłką, a të nie przëjął? 100 kroków òd chëczë jednégò, na przededwierze drëdżégò, a jednégò z rãką na lëcerzu, tej strzimóm. Ale jô cë pòwiém, tegò razu jô bez mała nie strzimôł. Jakòż to? No, przëzdrzë sã mie dobrze, a bãdzesz wiedzôł. Te widzalné znaczi na mòjich piãknëch licach są niczim procëm niewidzalnym znakóm pòd ruchnama. Terô jô sã dobrôł, że gò jegò białka sprała. Ale za cëż òna sã na tobie tak pastwiła? Za nic. Żebë rzec słowama kòscérsczégò mieszczóna Pawela. Të wiész, tegò z berłą. To òna to zrobiła z przërodzony złoscë serca, cwiardoscë, wëwrotnoscë i jãdzotnoscë. A terô òna sã wëbiérô do naszégò ksãdza jegòmòscë ze skargą, żem nie przëniósł żódnégò dëtka z òdpùstu. Kò të ji równak przëniósł jaczé pieniądze. Jak jô miôł co przëniesc, czej mie òstatnégò tinfa w Kòscérznie Stach òdegrôł? Markòtno mie bëło na Trąbã, że sobie jak dzeckò pòstąpił. Trąba zmiarkòwôł to zarô i rzekł: Të sã, brace, na mie nie gòrz, bò z pół kwatérką w żołądkù i kawałkã chleba jô cë twòjã karã przëwiózł do Lëpna. A terô jô przëszedł do cebie jak do przëjacela, bë sã wëjiscëc. Gdzeż móm jic, czej mòja z dëwónu tak przëwitała? Na to mie sã jegò znôwù żôl zrobiło. A że mie pón szkólny za robòtã na jegò pòlu dôł dzysô bòchenk chleba i gleń masła, przërôcził jem Trąbã. Òn jôdł łakòmò tak, żem widzôł, że jegò białka mù strawë nie ùgòtowała. A jak sã najôdł, òbcarł gãbã i pòwiedzôł: Bóg cë zapłac, Remùs, za ten miłoserny ùczink, co do nãdznégò cała mòjégò. Sóm so przëznajesz, żem ò cebie miôł dobrą starã i jem cã szczestlëwie przeprowadzył przez szandarów jaż na swiãté górë kalwarijsczé. Ale widzysz, sobie samémù ju radzëc nie pòtrafiã. Czedës të sã ze mną òddzãkòwôł we Wejerowie, 5 cwiardëch talarów jesz glińgòtało w mòji czeszeni. Ale na drëdżi dzéń reno bëło jich le 3. Jednégò ma stracëła w gromadze, mùzykańce i òbraznice, bò kamrôt Weber wëdôł przed tim swòjégò talara z miechùcëna. Ale jak przëszła kòlej na klarnétã, tej mù sã zachcało spac. Terô Stach zaczął płakac, że Léón ùcekł i òn ni mô za co chłopa nając do òbrazu. Tak jem mù jednégò talara pòżëcził. Na drëdżi dzéń òn mie za to czestowôł ù Szrédra w Strzépczu, czej tam kómpaniô na noc zaszła. Ale że òn ni miôł pieniãdzy, to òn mie to nibë w Kòscérznie wrócy. Òpłacywszë pòczestënk, noclég i strawã, z òstatnym talarã szczestlëwie jem doszedł do Kòscérznë. Jak ju chòrągwie i òbrazë sã przed swiãtim Janã przëwitałë i procesjô sã pò kòscele rozeszła, tej jô z kamrôtã Webrã zaszedł do Neumanna, bò tam mie Stach òbiecôł òddac mòje pieniądze. Naszedł jem gò téż tam, w karczmie, i klerika z nim, chtërnégò jesz wiedno serce bòli ò nã pannã. Głupi, nie wié, co bë gò czekało. Tam ma sobie, że to ju pò swiãtim òdpùsce, dobrze jednégò wzãła. Jô béł gwësno baro letczégò dëcha, żem sã z nima wdôł w kartë granié. Le na drëdżi dzéń jem sã dowiedzôł òd kamrôta Webra, chtëren mie òb noc trzimôł, żem przegrôł do Stacha, com jemù ùrãcził, i że òni na pòcechã mie pół kwatérk gòrzôłczi w czeszéń włożëlë. Kamrôt Weber dôł mie kawałk chleba, cobë mie òb drogã nie zemglało, a jô wzął twòjã karã i jã zakarowôł dodóm. Tu na mie żdało przëwitanié niesrodżé. Żelë të mëslisz, Remùs, że sã òbëło na drapanim nokcama, to të jes na lëchi drodze. Wej, mietlëk i grôlka bëłë w robòce. Jô sobie mëslôł: Żgak tobie, chłopie, czej jes taczégò letczégò rozëmù. Alem tegò nie pòwiedzôł, bò béł ùkôróny dosc tëli. A òn sã wichlôł pò jizbie i na mie pòzérôł. Tak jô widzôł, że òn mô jesz wiãcy kłopòtu. Kù reszce òn wëjachôł z nim. Remùs, twòjã karã jô cë przëwiózł, ale Trąbinô zamkła jã w chléwie i pòwiedzała, że ji nie wëdô, jaż ji nie dôsz marczi jedny za to nibë przekarowanié. Wiém jô, że to procëm szëkù i mie je baro markòtno, ale cëż zrobisz z białką? Pòżëczë mie, żelë môsz, jedną markã, a jô cë twòjã karã przekarëjã. Bò jô ni móm feniga pòd dëszą, bë jã òd mòji białczi wëkùpic. W ten spòsób jô dostôł swòjã karã, a Trąba sã ze swòją białką pògòdzył.